हीर जाने वाली, रुक जाइए जरा। ओ मजनू, जा ली वा तो, चाल ईब। अच्छा, जा ली। पर यो उसका बाबू इन्नै लेकै कित जाण लाग रह्या है? अरे, रोहतक जाया करै, ऑटो में बिठाण जांदा होगा। अच्छा। हाँ। काल तै एक काम कर, ऑटो स्टैंड पर बैठणा शुरू कर दे। ठीक सै, चल। अरे भाभी, राम राम। भाभी, न्यू कुकर कित जाण लाग री है? छोड़ कै आऊं इसनै मैं। अरे भाभी, तू मन्नै बता देती, मैं छोड़ आता। मन्नै ना मेरी इतनी सुथरी भाभी पैदल चलती चलती अच्छी कोना लागती। मन्नै बता देती, मैं बाइक स्कूटी किमे तो लेकै आता। ना, थमनै चिंता करण की जरूरत ना है, मैं आप छोड़ आऊंगी इसनै। भाभी, एक बात बता, हम दो दो देवर के काम आवेंगे? ये छोटे मोटे काम म्हारे तै बता दिया करो। बता। अच्छा भाभी, या वाहे सै के जिसकी बात कर रहा था रिश्ते की दीपक? हाँ, वाही है या। भाभी, या छोटी है कि बड्डी आप तै? कौन? छोटी है, दिखती नी तमनै? लागै तो बड्डी है। हो गया? हाँ। जाण दो ईब हमनै। ना ना भाभी, मैं ईब गया अर ईब आया, ईब स्कूटी ठा कै ले आया। थम जाकै अपना काम करो, मैं आप छोड़ आऊंगी, अड़े तक छोड़नी है या। चल बेबे। चल। चल ठीक है भाभी। अच्छा, तै यो चक्कर सै, तम दीपक की साळी के चक्करां में हांडो हो। देख भाभी, बात इसी है, चक्कर चक्कर कुछ नहीं है। उड़े मेरी बात रिश्ते की पक्की हो ली है। अरे सुरता, अर थारा ब्याह करवा देगा? क्यों भका रहे हो? भाभी, सब तेरे बरगे ना होते जो लारा देकै नै छोड़ देवै। उड़े मेरी बात 100% पक्की है। एक बात बताओ, छोरी एक, तम दो जने, कुण से की बात बनेगी? देख भाभी, चाहे इसका होवै, चाहे मेरा होवै, कोए से का तो होएगा। म्हारा घर बसण दोगे कि नी भाभी? अरे तू ही म्हारी बात सुन, तू ही आगे तै म्हारे तै फेट्या मत कर। क्यों? जै उननै देख लिया ना, रिश्ता टूट जा खामखाई। अच्छा, मतलब तमनै मेरी गेल्यां देखण तै थारा रिश्ता टूट जागा? ठीक है भाभी, राम राम, हम चालना चाहिए। अच्छा, तै दीपक की साळी के चक्करां में हांडै हैं, फिर तै वे सोनू मोनू भी उस्से के चक्करां में हांडै हैं। इस बात का भी तोड़ पाड़ना पड़ेगा, देखांगे। दी। हाँ। ये सारे अपने खेत हैं के? देख, मेरी बात सुन, ये जितने भी खेत हैं ना, ये सारे अपने हैं। ए बहुड़िया, सुणिए एक बै। हाँ जी। ए, मैं न्यू कहूं था अक यो सारा गाम न्यू चाहवै सै। के? अक गाम में हॉस्पिटल बण जा। अच्छा। पर तेरा सुसरा, तेरा घरआळा दीपक नहीं चाहते अक यो काम हो, हैं? अर जै यो धर्म का काम हो ज्या, तो इसमें के दिक्कत सै? देखो जी, मन्नै कुछ नी बेरा, आपनै जो भी बात करनी है ना, पापा तै जाकै करियो। ए बहुड़िया, जब गाम में अस्पताल बणेगा, तो के म्हारे म्हारे काम आवैगा? वो तो सारे गाम कै काम आवैगा। इसने कह दी ना कि इसके पापा तै बात कर लो, तो जाके मौसा जी से बात कर लो ना। ए बावळी, घर में छोट्टे बड्ड्यां नै समझा तो सकैं सैं। पर छोट्यां की मानै कौन? आप मान रहे हो? ओह नो! हम समझाण लाग रहे हैं आपको, आप मान रहे हो हमारी? चलो। भाई, मेरी बहू नै थारा ब्याह करवाण की बात कही। थारा ब्याह करवाया? ना, नहीं करवाया। नहीं करवाया। ईब थमनै भकाण लाग रह्या सै सुरते का छोरा दीपक। अक मैं अपणी साळी का ब्याह थारी गैल्यां करवाऊंगा। करवावैगा? ओट रहा है। भाई, मेरी भी ओट रहा है। मेरी भी ओट रखी है। अरे मूर्खो, एक साळी सै, थम चार कुंगर सो, चार लड़धू सैं, किस किस का करेगा? भाई, मेरी तो उन्नै पक्की ओट रखी है, इनका बेरा नहीं मन्नै। भाई, ओट तो मेरी भी रखी पक्की उन्नै। ओट सारयां की राखी सै, पर करवावैगा किसका? किसे का भी ना। अरे मूर्खो, थम 10वीं पास अर वा पढ़ी लिखी, थारी गैल्यां क्यूकर ब्याह कर देंगे वे उसका? वे थारा उल्लू बणाण लाग रहे सैं, समझ गे? भाई, मेरे तै तो वा छोरी भी प्यार करै है। कोए प्यार नहीं करता तेरे तै। ये मेरी बात सुणो। मेरी बहू नै बीड़ा ठा रख्या है अक वा गाम में हॉस्पिटल बणवावैगी। इस तै मैं भी खुश नहीं हूँ। मैं भी मेरी बहू आगै हाथ जोड़ूं सूं कि जाण दे, इस पंगे में मत बड़ै। पर वा मानती कोनी। बेरा के कहै? न्यू कहै अक धर्म कर्म का काम जब हम ना करांगे तो कौन करेगा? मन्नै भी उसके सामने घुटने टेकने पड़े। बेरा के? अरे लोग तै बाहर जाकै धर्म कर्म करैं हैं। अर थम आड़े गाम के गाम में इस धर्म के काम नै नहीं होण देते। अरे डूब के मर जाओ मूर्खो। एक ब्याह खात्तर थम अपना जमीर, अपना ईमान बेच देओगे। एक ब्याह खात्तर एकदम तै पलटा मार जाओगे थम। ब्याह तो थारा फिर भी हो जागा, कवारे थम नहीं रहोगे। लेकिन यो धर्म का काम फेर नहीं होगा। यो हॉस्पिटल किसी और गाम में जा बनेगा। फेर सारा गाम दुखी। भाई, मैं तो तुमने समझाण आया था। देख लियो के तुमने अपना ब्याह करवाणा है, उस दीपक के झांसे में आणा सै, अक भाइयो गाम का काम करणा सै। मैं चाल्या भाई, राम राम। बात तो माणस ठीक कह गया भाई। मेरी बात सुणो, जब उस सरपंचणी ने म्हारा ब्याह नहीं करवाया, तो वो दीपक के करवा देगा म्हारा ब्याह? अरे मेरै आगी बात समझ में। के? इस सुरते नै कै साल हो गए गांव की पंचायती जमीन फ्री में बरतण लाग रहा? भाई, कई साल हो लिए। अपने किमे फायदा होया? अरे ब्याह तो छोड़ो, होया ना होया तो दूसरी बात है। जो अस्पताल बनेगा डंगरां का, सारे गाम कै काम आवैगा नहीं आवैगा? आवैगा भाई। ठीक है भाई। हाँ। डूब के मर जाना चाहिए हमने, जै गाम की भलाई के काम में हमने साथ ना दिया तो। ये बात बता, इनकी म्हैस ने चार-पांच दिन पहले कटड़ा भगा था और इसने चार-पांच बर जाना पड़ गया अड़ गुआंड में। इसके रुपये इलाज तै फालतू साधनां में लाग लिए। हाँ? अर जै गांव की गांव में अस्पताल होंदा, तो लागैं इसके रुपये? मेरी बात सुणो, आपणे जो कब्जा छुड़वाया है ना, उस पर दोबारा कब्जा करेंगे। अर सुरते नै, उसने नहीं बताओगे कि आपां उस गेल्या नहीं हैं, अर आपां उसने न्यू दिखाओगे कि आपां उसे गेल्या हैं। इस काम में तो सारे गाम की भलाई है भाई। तो मेरी बात सुणो, फाइनल बात या है, एक आदमी का फायदा देखण की बजाय साबते गाम का फायदा देखो, और साबते गाम का फायदा है डांगरां का अस्पताल गाम में बण ज्या। सही बात है भाई। ठीक सै? ठीक सै, चालां फेर भाई। चले? चलो। चलो। आज छेड़ दिया तन्ने यो। आज फैसला ही हो जागा। वो ईंटां का ट्रैक्टर उड़े तै चाल पड़या है, जै आड़ै पड़गी तो अस्पताल बन जाएगा, ना तो तेरा सपना फिर वो सपना रह जाएगा। अपने हाथ में तो कोशिश करना है, मन्ने कोशिश तो भतेरी करी, पर यो गाम ना ही चाहता क आड़ै अस्पताल बने, तो इसमें हम के कर सकां हां? इब तो सुरते के ऊपर है, सुरता ना आया तै आड़ै यो हॉस्पिटल बन जागा। अर जे सुरता आग्या? अरे सुरता आवेगा क्यों नहीं, सुरता तै आ गया। अरे जिसकी जमीन पे कब्जा करोगे वो आवेगा नहीं? अर तू बोड़िया, इसकी गादड़ी सी छेत देंगे गेर के। जागी भूं भूं करती लेके इन्हें, समझगी तू? कती सूना ला रहा है? अच्छा, सूना ही सही, ओहो यो कितना जिम्मेदार हो गया। देखे के है रे, मार इके कान पे। रुक जा, म्हारी भी सुन ले। अरे, तम कद तै इनके कान्या होगे? यानी हम भी इन गेल्या हां। छोड़ दो, अब मेरे लिपट रहे, इनके लिपटो नै। हम इन कान्या नहीं। हाँ? हम गाम की भलाई कान्या, हाँ, ये भलाई का काम करण लाग रहे हैं। अर अस्पताल तो याड़े ही बनेगा। अर सुण, चाहे तो आड़े तै दोनों जणे सरक लो, नहीं तो ईंट आण लाग रही है ना, उन्हें ईंटां गेल्या भोभरा फोड़ा जागा थारा। अरे छोड़ दो बेटे, छोड़ियो। अरे हम भी तो गाम गेल्या सां, छोड़ो। हाँ। एक बात बताऊं बेटा, हम भी तो गाम गेल्या सां, हम भी तो चाहवां सां गाम में अस्पताल बने। अर मैं तो या बात कर रहा था इन तै, सरपंचणी तै, अक भाई हम तो न्यू आए थे, अक भाई सरपंचणी एकली दुखी नहीं हो जा, ईंट आवेंगी तरवावांगे, गैल लगवावांगे। बेटे दीपक, लिकड़ ले, ना तो गादड़ी इनकी नहीं म्हारी छेती जागी। आगे ना लाइन पे। भाई थारा बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद की के बात है इसमें, यो तो गाम का काम है मेरे यार, अर भलाई का काम है, अर आगे भी कोई भलाई का काम करेगा ना गाम का, हम तेरी गेल हां। अर जब ती अस्पताल नहीं बनदा, कुण से नै टोक लिए, गेल खड़े पावांगे तेरे। अच्छा भाई। ठीक है भाई। धन्यवाद। आओ रे। राम राम भाई। राम राम। राम राम भाभी सरपंच। मेरे एक बात समझ में ना आई कि आपणे कान्या क्यूकर होगे? अरे, एक कहावत है ना के जब आदमी किसे काम नै जब सच्चे मन तै करै, उसने करवाण ताईं पूरा ब्रह्मांड, पूरी कायनात उसकी गैल हो लिया करै। समझगी बात नै? चाल ईब। चल। आ जा। सरपंच। हाँ, मैं हूँ सरपंच। जग्गा, जग्गा कह दिया करै हैं मन्ने। फिर तू आड़े के करण आया है जग्गा? बदला, बदला लेण आया सूं। अर मैं गाम तै बाहर था, जब पाछे तै या कहाणी होगी, अर जै मैं होता ना, तै यो काम नहीं होण द्यूं है। कौन सा काम? जो सरपंच तन्ने भीतर करवाया है ना, मैं उस सरपंच का भाई जग्गा हूँ। अर तेरा वो हाल करूंगा, खां ना कुत्ते खीर। अर इस गांव में कोई इसा माई का लाल पैदा नहीं हो लिया है, जो मेरे आगे आकड़ के बोल जाए। तू आड़े तै लिकड़, मैं के करूं फेर? चेतावनी देण आया हूँ, जग्गा नै आज ती जो भी काम करया है ना, छाती ठोक के अर दुश्मन ती बता के करया है। तेरे ती चेतावनी दी सै देख, आगे तू जाने अर तेरा जाने काम। अरे ओ, एक फोन में तेरे भाई धोरे करवा दूंगी, समझ गया? मैं तो जेल में चला जांगा, तन्ने ऊपर भी जाना पड़ सकै सै, ध्यान राख लिए इस बात नै। अरे तू लिकड़ नै, ना इब्बे फोन करूं हूं मैं। ठीक सै। तू जग्गा के करण आया था आड़े? यो धमकी देण आया था, अक मेरा भाई जेल में पहुंचाया, उसका बदला ल्यूँगा। अच्छा। जुल्म हो ग्या। यो तो जो कह्या करे ना, वो करया करे। तन्ने के कही इसते? मन्ने तो इसते जो कहणी थी, वा कह दी, मखा लिकड़ ले आड़े ते। यो तो सरपंच के MLA की भी दाब ना माने। चाला हो गया यो तो। तू डरे मतना, मैं हूँ ना, अपने आप संभाल लूँगी। डरना तो पड़ेगा, क्योंकि यो जित एंट्री करया करे, उड़े डर नहीं, खौफ होया करे, खौफ। अर इब अपनी गेल वा बनेगी। तू डरे क्यां ते है? इसा के है यो जग्गा? देखी जागी जो होगा। अरे सुरते। कुणसा था भाई? जगबीर, आजा। अरे सुरते, मैं के सुणन लाग रहा हूँ? अरे के सुण लिया तने? अरे एक लुगाई ते हार गया तू, सारा गाम रुक्के मारे है। अरे तेरा नाम होया करता, तेरे नाम की तूती बोल्या करती, अर तू आड़े घर में लुक के अर न्यू होक्का पीण लाग रहा। अरे मर्दां के ये काम नहीं होया करते। ऐसा है जगबीर, पहले बैठ, शांति से बैठ। अरे छोरे दीपक, बेटा, एक गिलास पाणी ले के आ, तेरा काका आ रहा है। ले आया बाबू। पी लेंगे पाणी भी। एक बात बता, हाँ? क्यां की सरपंच हो या? इसी के राणी लक्ष्मी बाई पाक रही है या? पहले तो मेरा भाई जेल में करवा दिया अर फिर तेरी गेल या गत बना दी। ले काका, पाणी पी। अरे ओ गत्ते, एक बात बताऊं तने? कदे डाली पे बैठा काग देख्या से? अर जै इत्तफाक ते वा डाली टूट जा, तो काग के बहम हो जा है कि या तेरे बोझ में टूट गी। सुरता वो शेर से, अगर दो कदम पाछे ने गया है ना, तो इसी छलांग मारेगा, पंजा उके कनपटे पे आवेगा, सब क्यांहे ने पाड़ ल्यावेगा। समझ गया तू? या बात बता के मत समझा, या बात मन्ने काम करके समझा। जबान नहीं, तेरा काम बोलना चाहिए सुरते। ओए सुरता है तू, जब चाल्या करता मूछां के हाथ मार के, अरे न्यू दूर हट जाया करते लोग, किमे लोग इंघे ने हो जाया करते, किमे परे ने हो जाया करते, बीच में सुरता जाया करता गाल के। हाँ, अरे आज तू घरां बैठा बैठा लुक लुक होक्का पीवे है। अरे मने शर्म आवे है तेरे ऊपर ते सुरते। इसा है रे, शर्म तो तने आणी चाहिए। तू सुरते ने कहण आ गया, तन्ने के बिगाड़ लिया? वो तेरा भाई भीतर पड़या सड़े है। सुरते ने कह से? बात सुन ले सुरते, जै मैं आड़े होता ना, जग्गा आड़े होता, यो दिन नहीं आणा था। अर इब जग्गा आ लिया है, इब मेरे भाई ने भी बाहर काढूंगा अर तेरा भी बदला लूंगा। सुरते क्यों चिंता कर रहा है? मेरा बदला पाछे लिए, पहले भाई का ले। अर जै बात करणी से बदले की, तो ढंग ते बात कर। तू तो इसे बड़ चिल्लावे से, जणू मेरे तै किमे लेणा होता ना। मन्ने तेरा साथ चाहिए, तेरा सहारा चाहिए मन्ने। हाँ, तो न्यू बात कर। फिर सुरता तेरी गेल से। बस ते। बता के करना है। इब या बात तू बतावेगा, क्योंकि एक आदमी की कोई ताकत होया करे ना, अर तो उसकी कोई कमजोरी भी होया करे है। तू मन्ने उसकी वा बोदी रग टोह के बता दे, उसके ऊपर चोट मारणा जग्गा का काम से फिर। एक बात समझ में ना आई जग्गा, या ईमानदार सी लुगाई से। अर रही बात सुरते की, सुरता ई रांड ते ना दब्या। इन्ने सारे गाम के लूंडरू गेल कर लिए, ज्यां ते दब गया। अरे फिर लूंडरू तो तेरे ते दब्या करते, अर इसी वा के झांसी की राणी होगी? अरे एक लुगाई ए ते से, एक लुगाई ए ते से। अरे इसका कारण भी तम सो। तेरा भाई भीतर करवाए पाछे वा गाम के लंगवाड़ां ने झांसी की राणी लागे से। समझ ग्या तू? वो समय खराब था, अर इब यो जग्गा आ गया ना, अर तैं न्यू ला ले सही समय भी आ गया है। हाँ तो फिर भाई बदला तो ले लेंगे, पर कमजोरी के बताऊं, मेरे तो कमजोरी समझ में नहीं आ रही। या बात मन्ने टोह के बता दे बस। बाबू। हाँ बेटा। एक बात कहूँ? हाँ बेटा बोल, तू भी बोल। या सरपंचनी कुणसा घणी पढ़ी लिखी है? ना। जितनी भी ग्रांट आई हैं, हाँ, के कुणसा या हिसाब किताब लिख रही होगी क्यांहे का? इसकी RTI लगवा द्यां ते। रे बेटी, जीवन में तन्ने पहली बार काम की बात करी से। 25 साल का हो लिया, आज तेरे मुंह ते कोई अच्छी बात सुनी है। जग्गी भाई, इसकी RTI का जुगाड़ तो कर देंगे। अर जै या RTI में बचगी तो? भाई सुरते, आदमी कितना भी ईमानदार हो, उसने फंसाणिया चाहिए। जो अफसर जागा ना, उसके मुंह में इतना पैसा ठोक देंगे, गांव की पक्की सड़कां ने भी कच्ची दिखा देगा। आप ना फंसेगी। हाँ, यो काम हो सके से। ओ नो। या बात तेरी समझ में आगी मेरे। कती सही करया तने। अरे एक काम कर, चिंता मत कर, इब सुरता तेरी गेल, अर इनकी देख इब सुरता रेल बनावेगा। हाँ। ठीक है। ठीक। और एक काम कर बेटा। हाँ बाबू। काल वो तेरा ढब्बी से ना एक वकील, हाँ? उते मेरी फोन पे बात करा दिए अर तड़के की RTI ला दिए। हाँ, हाँ। तू इस काम ने बांध ले। हाँ। अर मैं एक बार घर ने जा रया हूँ, ते सीधा तेरे धोरे आया हूँ, फेट भी नहीं लिया हूँ घर पे। ठीक से भाई। ठीक से सुरते, हाँ। राम राम भाई। राम राम। ठीक से काका। ठीक से बेटा, जिंदा रह। बाबू। हाँ भाई। इसकी बहकाई में तू फिर सरपंचनी गेल्यां दुश्मनी मोल लेवेगा। बेटे, तू बालक से इब। तने ना बेरा सारी बातां का। यो म्हारी बुआ का बेटा से, हैं? एक बात बता, जब सरपंची के टाइम पे इके भाई ने भी म्हारी गेल छक्का पां लाए थे, इब अपनी सारी आंगली घी में से। न्यू सोच, अगर जै वा सरपंचनी लपेटे में आगी, तो म्हारी जमीन आगी। अर जै वा सरपंचनी लपेटे में ना आई, तो इकी कड़ तले की माटी लिकड़ गी, रुपये तो इके जाएंगे, म्हारे थोड़ा ही जाएंगे। बात तो सही कह रहा है बाबू। हाँ, घणी चिंता मत कर, RTI की तैयारी कर। ठीक है। अर न्यू कर, बहोड़िया ने कह दिए, एक कप चा बना के भेज देगी। ले, चा भिजवाऊं मैं तेरी खातर। सुरते तो बहुत स्याणा आदमी से ना, इन्ने बेरा ए कोन्या। या 4 दिन की जग्गी आ के शहर तै सुरते ने अकल देण चाली से।